بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sinalam ku su langun nu sekanu a manga pagali ku, pamakikineg kanu niya a kapembibitiala tanu manem. Sekanu a manga pagali nami a manga Bangsamoro, babay mama, taman kanu endaw pan i kauman nu niya a suara. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i taliman nin sa lekitanu su manga simba tanu, su puasa tanu, sambayang tanu, tahajud, tarawih, sa maya niya na magan pengganat su ulan nu Ramadan. Ya tanu niya pembitialan saguna na kawaga na saytan endu su ukit a kagkuta lun, kabpaksul lun tigu pamabasa. Panun antu su kawaga nin antu, na panun antu i upama nu ibarat ta kanu kapembunua, na panun i kagkuta nengka atawa kabpaksul nengka lun. Na pagan-pagan na saytan a niya na masiken uman i isa sa lekitanu na pamana apia di tanu gaid katawan i manga tafsil nin tig a basa Arab, ngin i pedtalun a pamana ngin i ukit-ukit a saytan, sa manaut matiwalu na katawan tanu ka ya katatapan sa kanu uman i isa taw, babay mama, na nadtalu nin i maya saytan. Saytan. Sa maya niya na ya tanu kapembibitiala lun na malu mapantek, sa kagina mulad i bitiala sa niya, ugaid na ya importante na kangakua tanu su manga muntus lun. Saytan a niya na parti niya kanu pinamaluy nu Allahu Ta'ala a aden den a mapia, ka lu sekanin sa ludep a surga sa kanu punan nin. Na ya nin nanggula, na enggu baluyin nu Allahu Ta'ala su apu tanu Adam, na enggu nin mapasad den, na pidtalu nin kanu manga malaikat, pidtalu nu Allahu Ta'ala kanu manga malaikat i sujudi nu si Adam, namba i binaluy ku anan. Dikena kapedsujud a simba ka kapedsujud a pamana ihtiram, pamana mana pedselasela. Na abpeg sinemujud su langun a manga malaikat, ya tabia da sujud na su saytan. Kagina ya nin tindeg, linabit nu Allahu Ta'ala sa Qur'an a niya, tig nin saki tig nin i mapia tig nin i asal nin i kinapamaluy lun, saki i mapulu, entu ba i kapegenu, ka yaku tig nin asal na apuy, na nan tig nin na lupa i asal nin. Na entu ba, sabap lu na tigu Allahu Ta'ala, amengka metu ba, di ka malite, di ka semujud, na makatangka ka kanu limu ku, yani makalipungetan ku seka. Na tig nin uway, minyug sekanin, ugaid mambu ya ku mapangeni na kalipungeti aku, ugaid na pangenin ku i enggi aku sa lugal sa di aku matay sa taman sa kauma na kabangkit sa kuana dunya, ka ya ku tig nin nggulan na sesaten ku tamanan su manga ulipen nengka. Na sabap lu, na namba i kinabedtuan sa saytan. Sia sa basa Arab, na maya saytan na sia ta shatana, ya pedtalun a shatana na ba'uda, nakatangka sa kanu lipunget nu Allahu Ta'ala. Ped a kadtalu lun, kadtalu na basa Arab lun, na kagina mimbamasela endu pamana da palite, ka ya kadtalu na Arab sia sa tig nin كل عات ومتمرد na فهو شيطان. Langun tig nin na tegas endu embamasela, di malite, na saytan. Magidsan bun i manusia endu jin, taman kanu salakaw pan. Batian tanu i ayatan niya a satiman, ka sia tanu ba pebpuni i bitiala tanu sa ngin ba i pamana manga galebekan a saytan a niya sa kanu kangawaga nin, sa kanu kapapagedi nin sa lekitanu a manga manusia, a manga ulipen nu Allahu Ta'ala. Ayatan sia sa Suratul A'raf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Niya a ayatan niya na iganat sa 11 sa Suratul A'raf taman sa ika-17. Maanan tanu sa mapantek. Tigu Allahu Ta'ala, "ولقد خلقناكم", sabenal-benal na binaluy nami sekanu. Ya nin mana sekitanu a manga ulipen nin, sekitanu a manga manusia. "ثم صورناكم", mauli na su kinabaluy nami sa lekanu na pinapalasan nami sa mapia. Su kinabaluy antu sa lekanu mapia i kinapapalas lun, في أحسن تقويم. Mauli na enggu su metu den ba, na "قلنا للملائكة". Entu pan ka pamana inagi din i bitiala sa enggu su naumbal su apu nu si Adam, sa kanu kinapasabut nu Allahu Ta'ala kinaumbal sa lekitanu, na tig nin enggu tig nin maumbal su apu nu Adam, na pidtalu nami kanu manga malaikat i sujudi nu si Adam anan. Na sinemujud su langun nu manga malaikat, ya tabia da sujud na su Iblis, ya nin mana su saytan, ka da sekanin sujud. Metu ba sa bitiala tanu antu kagina. Tigu Allahu Ta'ala, "قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟" Ngin tig nin i pakasapal, ngin tig nin i di nengka kapedsujud sa namba, inunta pidtalu ku i sujudi ka? Tig nin, "قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين." Ya ku tig nin di kapedsujud lun na kagina ya nin kapital pinamaluy nengka sekanin sa ya nin kapital, binaluy aku nengka sa ya ku kapital apuy, na nan na lupa i nan. Ya nin mana ya ka, ya nin kapege, na ya pil mira i apuy sa kanu lupa. Qala fahbit minha. Tig u Allahu Ta'ala, kagina ka maitu, na makambaba ka sia sa surga nia, minha. Kagina lu sekanin sa dalem u surga. Silan sa kanu apu tanu su Adam, sa kanu ulian nu kinapamaluy lun. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Di kapakay mamasela ka sia. Ka di sia sa surga nia, da sia sipat sia a dikena mapia. Ka langun na galebek sia na mapia bu langun. Na di kapakay mamasela ka sia. Fakhruj innaka minas saghirin. Embaba ka, liu ka, ugaid a ya nengka manggula na makababa ka den, makalusak ka den. Sabap sa kanu da nengka kapaginugut kanu kasuguan ku. Tig nin, qala anzirni ila yawmi yub'athun. Ya pidtalu nu setan antu tig nin, anzirni, enggi aku sa lugal, ila yawmi yub'athun, taman sa di pan banggitan su dunia, ya nin mana kapembuat kanu manga tau. Ya nin mana di sekanin matay ka makasasat. Makanggalebek sa langun na ukit. Kapamakaid nin sa lekitanu manga manusia. Tig u Allahu Ta'ala, qala innaka minal munzarin. Uway, maitu ba tig nin. Seka na nanggan ka sa lugal. Kuyug ka kanu nanggan sa lugal. Qala fabima aghwaytani. Entu ba kapidtalu nin, kagina mambu tig nin ka maitu ba i nanggula, sa ya nin basa danan ya matadin aku den. Makatangka aku den kanu limu nengka, la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Na makin ku mambu tig nin ya nggulan na da nengka blisin. Na sapalan ku silan sa apia ngin a ukit sa katidtu nilan kanu lalan nengka. Sa di silan makatidtu su manga ulipen nengka antu. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Mauli na ya ku nggulan tig nin na bungan ku silan sa kuana sia sa embala-bala sa kanilan, sa biwang, kawanan, taligkudan, kasangulan upama, ya nin mana lapat i kapamakaid nin sa lekitanu, apia endaw na bungan tanu nin sa apia ngin i ukit, biwang, kawanan, kasangulan, taligkudan. Wala tajidu aktharahum shakirin. Na nia manga sipat u nia ba manga ulipen nengka ba nia, amaika magaga ku silan, na di silan masukur. Kagina ya ustu na entu ba, ya bu nia masasat a setan ba nia, na su manga tau antu a upama na dikena tidtu-tidtu i upama ka-Islam nin. Mambitiala tanu bun sa mauma nia. Ka entu ba i masasat antu, na nia ba, taman den sa kaguba dunia. Na setan a nia na langun na ukit, kagina setan na langun na mug, na pagitungen nin sa upama na manggula nin sa lekitanu. Na nia ba, wajib nia atawa ka det a benal a katuntayan na uman i isa muslim i kiug a na setan a nia. Kagina ka maitu, na nia su manga ukit nin. Nia su manga ukit nin. Pagan-paganay a nggulan nin, upama ka magaga nin, nia ba i pagan-paganay nggulan nin, ka kagaga nin, tig nin. Ya nin katimba yan na kapilen ta nin. Panun antu i kaumbal ta, sekita muslim sa makapil ta? Panun antu? Sama ya nin na madakel i tau nantu di nin kagedam. Ya nin bu kataw ka muslim sekanin. Kagina entu tig i Muhammad, kuria ya bir me basa laki nia, ya aku na muslim. Ka nan entu egkumpiansa gunung kagina muslim aku mambu. Ugaid a ya nin pedtalu na kapil, makapil, na di nin manggalebek su kasuguan kanu manga kasuguan nu ka-Islami. Ya nin manggalebek ka manga langun nu manga supak sa Islam. Na entu ba na kapil bun entu. Aden pan antu na da bun penggalebek nin a supak upama, ya sia sa kanu kapege nin lun, ka tig nin dikena aku panegkaw, dikena aku upama pedzina, dikena aku panalimbut, ugaid a kagina di pedsambayang, di pebpuasa. Di nggalebek sa entu ba, na tininggasan nin su kasuguan a masela, su kadsambayang. Ya nin mana na di ta bu kataw na makapil bun sekanin. Na entu ba, na nia ba i planu na setan a nia, kagaga nin na nan ba i raqam wahid tig a basa a Arab. Number 1, pagan-paganay na panun i kapagitung nin sa makapil ta. Sa dikena ya nin mana, upama ka magaga nin i maka-declare ta i egkapil ta na entu ba i minuna i kapia nin. Ugaid apia di ta bun maka-declare, uway panun entu i maumbal ta kapil, sa di ta manggalebek su manga kasuguan udi. Di ta manggalebek su manga kasuguan antu ka jawapan a nggalebek ta entu ba, na entu ba i kaumbal ta muslim. Na amaingka di ta manggalebek, na ngin i klidan nin, kagina da ta manggalebek, da ta maumbal muslim, maumbal ta kapil. Na entu ba su kadtalu na Allahu Ta'ala sia sa Suratul Hashr, kamathalish shaytan, idh qala lil insanikfur, falamma kafara qala inni bari'um minka, inni akhafullaha rabbal alamin. Ika-16 sa Suratul Hashr. Mana bun tig nin upama na setan, pidtalu nin kanu manusia tig nin egkapil ka. Apia ngin a ukit, ka egkapil. Falamma kafara, nu egkapil su tau antu ka ya naduatan, nasasat, na tig nin saki tig nin na palipuas aku sa leka. Ka ikagilek ku su Allahu Ta'ala tig nin na sa kalbutan nia. Kalbutan, ka dikena nin ipegkagilek su Allahu Ta'ala, asal kaduatan ka. Asal upama pakatibu ka. Na entu ba i pagan-paganay entu na panun i kakapil nengka. Sa apia ngin a ukit. Na nia ba na ingatan na tau. Ka nan entu di nin kagedam, na dikena besen ka sabap sa kapedsasat a setan sa lekanin, na ya nin kinambubuat, nu matay entu dikena besen ka ya mimbuat a dikena sekanin muslim. Ikadua, na u di nin magaga i makapil su tau, su magidsan i babay endu mama, na sia sekanin bun sia sa number 2 nia. Mana sa maitu upama na mababa-baba, na ya nin kapakaid lun na panun i kapagagama na taw antu sa di makasugat. Tig'in a makabid'ah. Panun i kapagagama nin sa di makasugat. Kagina madakel a taw, aden antu na sabap sa pagagama, na siya sa kiyug a ginawa nin, di nin upama na pagilayn sa benal, benal a nalabit san sa Qur'an endu san sa Hadis, ya nin katimbang su bitikan Islam, na pagagama man, upama na pedsambayang, na pebpuasa, endu san. Na uliyan antu na kagina di pakasugat, na entu ba na kalilinian na saytan a benal entu ba, kagina namba i malgen a benal, ped, benal ba malgen a taw pendakwan. Na amaingka natadin sekanin sa ya nin kinatadin na pagagama bun ugaid na di pakasugat. Kagina tig'in, pagagama ku man, pakagkumpiansa ba, pakagkumpiansa su taw antu. Na entu ba ingatan ba entu, kagina dikena langun na kapagagama niya, apiya man niya ba kapedsambayang a niya. Na aden antu edsambayang ka sa di nengka masugat i manga surut nin. Di nengka masugat i manga surut nin, na di matalima. Di nengka masugat i manga upama na manga rukun nin, na di matalima. Ang masalin niya bitiara. Na entu ba, siya sa kagakanduli, manggeta su ped upaman. Upama kagkanduli, na ibaratan ka siya sa minatay. Na madakel a pegkanduli sa upama na minatay kanduli, upama tig'in a apiya niya ba kapadajian niya na pegkandulian u kanu ikatelu nin gay. Ya ustu na dikena entu i siya sa Islam kapadajian, na dikena pegkandulian nu. Ka upama na ya penggulan na iganat san u kinapatay nu minatay na taman sa 3 gay, na mapa masuti kakapan su pinatayan antu sa aden antu pajalaman sa pamalimpangan. Na dikena pegkanduli pedtatangga. Taman sa apiya cellphone bu, tumawag bu su taw, apiya da kanu makapagilay. Na entu ba na maitu ba pedtalun antu a takziah. Ya man di pakasugat entu a ukit i taman sa umanan nin pan 7 gay nin, 40 nin, magatusan nin, dalikupan nin. Na langu-langun antu ba na siya sa kapegkailay nin lun na mana upama na mapia galebek sa kapegkailay nin lun, unta bid'ah, di pakasugat a galebek. Taman kanu salakaw pan. Na niya ba, kagina mambu napia i ginawa na saytan, pegigil-gigil bu sa ba, na kay tig'in da bun, ka da point nin. Upama nu, dikena ta upama, ipangupama ta sa kapembula, matag pedsiyat pedtandang, na di pakasiyat. Na da point nin entu. Ikatelu, kwan u di nin magaga sa maitu ba, na embaba sekanin siya sa ikatelu a niya. Kagina pakatidtu bun su kapagagama nin. Da man makapil. Na ya nin menem enggaten kanu taw antu na panun i kanggalebek nin sa langun na manga kabaladusan a masla. Panun i kapanalimbut nin. Panun i kapamanegkaw nin. Taman kanu salakaw pan a langun na manga masla a kabaladusan. Na entu ba. Kagina entain mambu i gumetu ba na tininggas man su taw. Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala, Suratu An-Nur, tig'in, wa man yattabi' khutuwatish shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Entain tig'in i unutan nin su ukit u saytan a ipangenggat nin, na ya nin ipedsugu tig'in na manga maledsik a galebek endu manga mungkar, upama na sungkang sa kitab. Na entu ba ingatan nin. Kagina aden antu na, entu ba, pedsambayang su taw upaman, endu pebpuasa bun ugaid na penggalebek menem sa galebek a manga masla. Upama na maitu ba sa nalabit antu a manga kapanegkaw, taman kanu salakaw pan. Ya nin manggula u timbangen na midtabla bun sa maitu san pan antu, ya pan maugat i kadupangan antu. Ikapat, u di nin magaga io basa, di nin pan makapil, na di nin pan makapasibay sa kanu kapagagama, na di nin pan magaga sa ya nin manggalebek a manga masla a manga kabaladusan, na siya menem sa ikapat a niya. Ya nin enggaten sa manaut. Langun na manga dusa a manga manaut bu. Na entu ba, kaleman nin u basa steady, steady. Mustamir tig a basa Arab, sa enggalebeken nin taman su kwana. Ya nin manga upama i manaut a niya, na aden antu a siya sa kadsambayang, edsambayang su taw, na pedriya, ya nin mana na pedsambayang, pebpiyapiyan nin i suwala na amaingka makakineg lun. U di na maya tig'in a inibetad den pan kapanilap sa babay. Aden antu a armatun kataw, endu ni kenin sa babay niya, entu ba i pedtandangan nin milay. Ya na tabiasa amaingka da kinenen ku na yon ka dikena pedtandangan san, taman kanu ped ba a manga manaut a manga kabaladusan. Na kagina amaingka entu den ba matulayun na kapenggalebek sa manaut antu a kabaladusan, na ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tig'in, iyyakum wa muhaqqaratidh dhunub. Ungangan nu tig'in sa kanu kadi nu pananggilan su manga manaut a manga kabaladusan. Enduken? Fa innahunna yajtami'na ala rajuli hatta yuhlikah. Ya nin tig'in manggula na amaingka malimud, entu den, entu den ba galebeken a su manga kabaladusan antu manga manaut mambu i kapegkailay nin lun, na mabinasa nin bun. Ya pan ped a kadtalu na tig'in, la saghirata ma'al israr. Da tig'in manaut a kabaladusan a tulayun i kapenggalebek lun, upama na steady, wa la kabirata ma'al istighfar, da man masla a kabaladusan amaingka edtawbatan. Na entu ba ingatan na taw i niya ba, karna aden antu di bun pakandusa sa manga masla a kabaladusan ugaid na manga manaut, basta na steady, steady i kanggalebek. Ka niya ba ped a sangkad a saytan. Ikalima, u di nin magaga san entu ba, di nin makapil. Di nin pan makapatriasi ka pagagamain. Na di nin pan magaga sa makanggalebek sa kabaradusan a kuana mga masla, na maitu bun mga manaut a di pan. Na ya nin manem manggula na ilen nin. Na tig'in, iludep nin lu kanu ginawa nu taw antu i mana kagaipan nin su ginawa nin. Al-ujub. Tig a Arab, al-ajab. Ya nin mana na panun i kambilib nengka sa ginawa nengka sa upama na mategel ka benal semimba sa Allahu Ta'ala, mategel ka benal enjihad, mategel ka benal endakwa, mategas ka ulama. Niya ba tig'in. Na kagina amaingka maitu ba mambu i taw, na paganay-paganay lun a pantiali, na ya manggula na niya ba antu kagaipan i ginawa nin, na ya nin kabungan di malite sa apia ngin a mga pamikiran, apia kagina ya nin kiyug sekanin i mapia. Ikadua, na kagina na kariya, pakariya sekanin kagina kagaipan nin su ginawa nin. Entu ba, di mapia a taw i kagaipan ka i ginawa, ka saytan na entu mambu benal i niya nin katagu sa ginawa na. Langun na niya ba laki'n kaniya kangapianan. Upama magidsan bu i tamuk, nakakua ka sa tamuk, ilmu, endu sa kategelan, na dikena leka i nan. Pinajawaban ka bu, inenggay nu Allahu Ta'ala sa leka, na di ka panggaip-gaip. Ka ya det na upama nin ka magedam na limu nu Allahu Ta'ala pedsagad bu i nan. Da, dikena nengka kategasan. Tinaufik ka nu Allahu Ta'ala sa, ka da ka nin mataufik na di ka mabaluy a mangenggat sa Islam. Da ka nin mataufik na di ka mabaluy a Muslim. Entu ba, tembu antu sia kanu kadsukur, na ya ilen, ya kaidah a taw ka ya ilen tig u mga ulama na andaw den i pinakamababa sa leka. Na ilay ka bu entu. Pegenu kadtalu nu mga patatalu na tig'in, niya ba kinabaluy sa lekita sa manusia bu, na edsukur ta den ka apia pandapan a taw ta, na kagina fi ahsani taqwim, mapia bu na kinaumbal. Ka u ya bu binaluyan sa leka i saging bu, na entu umang kuana tebang ka na taw. Udi na entu a binatang, na umang kuana sumbalin ka sa ikurban ka. Ikurban ka na manusia. Kagina ka dikena ka binatang, dikena ka mga pamumulan, na edsukur-sukur ka sa Allahu Ta'ala, apia da bun pan tamuk nengka, apia da pan ilmu nengka, kagina ya nin mana kuyug ka bun sa mapia a pinamaluy nu Allahu Ta'ala. Dikena sa di mapia antu i mga kayu antu endu su, ugaid a su manusia na pinamapia sa entu. Na entu ba, panun antu i kaludep nin sa kanu ginawa nengka sa kambiliban nengka su ginawa nengka sa kanu mga simba nan, su kanu kapenggalebek sa galebek a mapia. Madakel i maitu ba. Sabap lun na entu ba, malinganan tanu ya nin mangarisulta na di gaid gemila, di gaid miyug sa niya ba a su kapamagumpung ba niya, di gaid pamana makuyug sa mana tig nin na kapamagisa-isa. Di gaid lemuyud. Kagina ya nin kapegkailay lun na sekanin i mapia. Mapia, na tembu antu makabinasa. Na u di nin bu entu magaga na saytan i ngin taman sa ikadua, ikaisa taman sa ikalima, na ya sa ikanem manem. Di nin mungka kambiliban i ginawa nin. Na sia nin manem agi sa ikanem. Tig'in, ya nin kapakaidan. Na sasaten nin sa kanu kanggalebek sa ngin i mga galebekan a mga balapantag gaid. Ya nin mga galebekan, mga galebekan a ngin i da bun gaid mga alaga nin a nan. Aden maitu ba a taw. Aden benal i madakel benal a uras nin, ugaid a ya nin kanggalebek pedtan ngin su da bun mga, tig u mga matua, da mga tapak nin a galebek. Kagina sia sa Islam a niya na paganay-paganay na niya ba umul ta ba niya na nakuinta nin a pipia. Kagina niya mahdud bu, limita benal. Na amaingka sia kanu sa da bun gaid mga alaga nin, tig nin na ya nengka na kanu kanggalebek su mga importante bu, sa kanu labi importante, na ngin i manggula nengka. Na upama malugi ka bun, malugi ka bun. Ya nin mana, upama ta, entu su taw, na aden galebekan sa kapendakwa, mga pakaamung sekanin. Na di sekanin uba maamung, uba mabisi, ka sia mabisi sa kambibisita sa da bun, da man penggulan a haram. Ugaid a ya bu kadadag sa kapagistoria, kapembitiala sa ngin sa a bitiala, da man penggulan a haram, manaut, masla, ugaid a kagina da mga point nin antu. Da mga point nin. Udi na ped a upama ta, na ya nin galebek upama pedtandang na kapendalemet. Sa dikena paganggana upama kapembola, dikena sa papegawan i kapembola, sa magidsan i basketball, taman kanu salakaw pan su galaw, langun na uras nin na idem ba. Di den makapanaet sa kabatya sa Quran, makapanadem sa Allahu Ta'ala, na ya pan i kapendakwa, na entu ba a taw, na ya nin mana su uras nin, na niya ba kasugatan niya ba, ped kanu kasugatan niya ba, sa ya mana, na ingatan nin ka kuinta nin i ginawa nin, review nin i ginawa nin ka ngintu ka iudang ka i ped i uras nin antu sa entu ba a galebek, na ya nin kanggalebek su paidu i alaga nin. Ya kadtalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu hadis nin, tig'in, "Innallaha yuhibbu ma'aliyal umuri wa yakrahu safasifaha." Su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya nin kalinian na su ngin su mga galebekan antu a mga mapulu, mga masla i alaga nin, amaingka alaga sia kanu Islam, alaga nu su Allahu Ta'ala. Ya nin manem kabensian na ngin su da bun gaid mga alaga nin. Na ya saguna ba a timpu mga masla benal a mga alaga nin. Taman sa ganat sa dugetan. Endu pagilen sia sa mga dalil sa Quran endu hadis, na kandakwa, kanjihad. Kanjihad dikena ya nin mana i kambunua bu. Ka langu-langun a klase makasupport kanu agama, makadefend, makatabang kanu kagkapulu nu agama na jihad bun entu langun. Kandakwa, tuntu ba kapangagi, kapanuntut sa ilmu, na niya ba langun niya ba na ma'aliyal umur. Ma'aliyal umur. Masla benal i guna nin. Masla upama na alaga nin. Na amengka di nin ba magaga sa taman sa ikaisa antu a nangalabit, taman sa ikanem, na sia sekanin pawang sa ikapitu. Ya nin ikapitu na angatan nin i sia den kanu mana kagatua nin, upama na magan den matay, upama na malubay den a benal. Kagina ya nin kapakaidan na pangumbalen nin sa ukit a panun i kasibay nin. Pandua-dua nin kanu agama. Na madakel i kanggula a maya ba. Amengka taw, aden antu na tig a basa bastante a benal kanu paganay antu i kapagagama nin, endu su pagatua, ya nin kapagedaw na mayaw sa kabiasan. Taman sa nggu matay, na ya den minatay sa kanu mawag antu a galebek, wal iyadhu billah. Na antu ba i katambuan tu sia sa Islam na ped na pagkapasang a benal a taw i pangeni-ngenin insha Allahu Taala, na upama na husnul khatimah, ya nin maana mapia i pagakhiran nin, tig nu manga matua mapia i pagakhiran nin. Na ya ipelindung sa Allahu Taala na mawag i pagakhiran nu taw. Tembu antu ped sa kanu dua, ya kadtalu ni Shaikh Abdullah bin Baz, na ya den tig nin na u kagaga bu na di ba nia abatin itagak a dua. Ya nin a dua, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah, wa as'aluka tawbatan nasuhan qablal mawt. Allahumma thabbit qalbi ala dinik. Nia ba i telu timan nia tig ni Shaikh bin Baz na u kagaga bu na ipendua na taw sa istidi. Ya antu pedtalun antu na, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Kadenan ku, na pangeni-ngeni aku sa leka sa mapia a pagakhiran. Mana, sia aku matay sa mapia a pagakhiran ku. Wa as'aluka, endu pangeni aku sa leka, tawbatan nasuhan qablal mawt, sa makadtawbat aku sa unan a di aku pan matay. Na endu mangeni aku sa leka sa tatap ka su pusung ku sa kanu agama nengka. Na ilay ka mambu i telu timan a nia na tininggas, nia den ba su pinakamasela sa langun. Amengka su taw ka mapia i pagakhiran nin, amengka makadtawbat sa di pan matay, amengka di makasibay kanu agama su pusung nin, na tininggas. Apia ngin man i upama na kinaranggu nin, kinagkapuna, kinagkakawasa nin, kinaalim nin, endu san kinaulama nin, kinakumander nin, taman sa salakaw pan, ugaid na su pusung nin na pedsibay-sibay kanu agama, taman sa nggu su entu den ba i inipatay, na da makadtawbat, na duun nakasibay. Na upama na ngin di sultan nin, ya nin di sulut a dikena surga. Na kagina ka dikena surga, na di den dau taun. Ka aden ba a maputi aden ba nin. Na surga na nia ba nin, kasabutan tanu bun langun. Na kagina ka maitu, na ya pamikir na uman i isa sa may nia, na nia ba a saytan a nia, na nia ba i kuntra a nia, upama ka ilen ta, na dantan ka aden kabida nin sa kuntra a nia, kuana, ugaid na ya sia kinabida nin na kuntra a nia, apia endaw kauma sekanin. Apia endaw, 24 oras, na mapakay a mauma ka na operation nin. Na kuntra a nia, kuana a nan tu a, upama ka aden pan ceasefire, na mapakay ceasefire. Na nia na da ceasefire nin. Na ugaid dayam ka maitu, na aden sia sa ulian a nia mambitiala tanu sa apia mangangkas u panun antu mambu i matayam tanu sa kanilan, matayam tanu kanu saytan. Na saytan a nia, na dandan, entu den ba, nambi kinabedtuan sa saytan, maana na taw a tantu a nakatangka kanu limu nu Allahu Taala, ka entu ba i sabap nin antu i kinatangka nin, kinabedtu lun sa saytan, na sia sa basa Arab shatana, ay ba'uda, na endu mimamasela, na endu sinemibay, na nabedtuan sekanin sa saytan. Ngintu, aden manga saytan a upama na taw? U di ya tig nin, uway. Aden saytan. Aden pan tig ni Ustadz Ahmad Rashid, su nawafat den, Allah yarhamuh, a saytan tig nin a nan tu a mimpantalun sa Levi's. Levi's i pantalun nin. Aden pan tig nin u ba Levi's i pantalun nin, ya nin ba antu pedtalun na ngintu su manusia antu manguwa sa kamisa a dikena nin kamisa, na mimpantalun sa Levi's. Na nia man bun ba shayatinal insi wal jinn. Manga saytan a manusia endu manga jinn. Su endaw na saytan antu a tidtu-tidtu? Na kagina saytan bun silan ka entu ba i galebek nilan. Na nia ba i madakel a benal a saytan a nia, na ya pan ped sa ingatan tanu, nia ka natademan ku. Na sa may nia a langun a pamakabagu ba a nia, manga kuan tanu, manga technology, na ingatan tanu ka matayam ba i nia ba na saytan. Na amengka sia tanu mausal sa dikena mapia, ya den ba i para nia ba i tig a cellphone a nia, na nakabetad lu i nia man a Facebook endu ngin pan, Messenger, taman kanu salakaw pan, na nia ba na kaingatan ba i nia ba a kuana, tamuk. Ka amengka masugat, na nan tu na insha Allahu Taala na makaumbal sa kapianan ta. Amengka di masugat, na sia pakambalingan sa lekita, mana bun sinapang, na ingatan ta ka sia makasangul sa lekita, na sekita i masugat nin. Ugaid na ya mapia na u makasangul sa kanu kuntra. Kagina amengka nia ba, ya nin manga upamana, madakel sa manga taw i kaalus, taw a mangimbenal tanu sa makangga sa tidtu-tidtu nia magingend jawal nia. Ugaid na entu ba i mapia, na amengka kaangga ta na sia ta sa kapakinggunan ta. Kapakinggunan ta. Na madakel i lekitanu. Na ugaid na amengka masugat na tidtu a makagkapia. Ka nia den ba sa may kabakanan nia, may kapendawa nia na tidtu a makagkapia. Na entu ba i tig nu basa nu Arab a dhu haddayn. Dua timan i galangan nin. Galangan nin a makasugat sia sa mapia. Su kuana, mana bun manga salakaw, manga television, taman kanu salakaw pan, ugaid na entu ba, ya nin kapia na sia usalen sa kanu kapianan nin, ka entu man ka Islam na salihun li kulli zamanin wa makan su Islam, na langun na makagkapia, na inisugu nin na sia tanu usalen sa kanu makagkapia. Na labiten tanu sa, kuana, apia mangangkas bu, kagina i nia, panun na nia i wat tahassun, kayfiyatut tahassun minhu, entu sa topic antu. Su kawagu nu setan endu su kaguta lun. Nia nang labiten nia manga pitu timan a nalabit tanu, nia ba manga upama na manga kaputusan nin ka langun, ya nin katimbelan, langun na mawag a pamikiran, kapagitung, sangkad endu dusa na setan na moge lipung, tig u basa. Setan na lipung. Nia ba i pedtalun nengka i su basa, nginganin man i, mamusug a magubal, na embaba magubal, temena magubal, tumulug a magubal, ubal bun. Na metu ba su setan, na setan, kagina ka setan na setan i langun-langun na galebek nin, ya nin mana na langun na galebek a mawag langun, ipedtipu nin sa lekita. Na nia su kaifiyatut tahassun minhu. Panun i upama na kalindung tanu atawa kagutan tanu nia. Labiten tanu sa manga angkasa. Ikaisa na kapagikhlas sa Allahu Ta'ala. Magikhlas su tau. Kagina amengka magikhlas ka na entu ba i kalibeli nin ka ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sa nia ba, pinanudtul nin i tig u setan: La ughwiyannahum ajma'in. Sasaten ku silan, tadinen ku silan langun, su manga ulipen nengka antu. Na illa ibadakal mukhlasin. Ya tabia su ulipen nengka ikhlas. Na pasad a nia sa kapedtalu nu setan sa Allahu Ta'ala. Na entu ba i di masasat. Ya mana amengka di ka magikhlas na masasat ka. Ikadua na tahqiqul ubudiyah. Pagpianan su simba sa Allahu Ta'ala. Upama na tahqiqen i mapia. Di angan-angan, padtakenan. Kagina madakel i pedsimba sa Allahu Ta'ala di pakadtakena. Aden antu gu sia edsambayang na matag pedsambayang na pangunguyab. Aden antu pendunga-dunga bun. Na pupus i kangangkas nin. Ya kadtalu nu lukes tanu, su matua, amir tanu na si Shaikh Salamat Hashim, tabia bu, na tig nin apia pan tig nin nakaduktur pan tig nin, apia pan tig nin nakaduktur i tau sia ba sa agama amengka sakaminutus bu i kadsambayang nin na ngin antu tig nin i manggunan nin amaika binedtalu. Apia pan tig nin nakaduktur pan i tau sa agama, u sakaminutus bu tig nin i kadsambayang nin na ngin antu i guna nin? Ya man tu ba pedtalun a tahqiqul ubudiyah na pagpianan su kasimba, padtakenan a mapia. Metu bun i kapuasa. Dikena su kapuasa antu na ya bu pedtelenan na kapegkan endu kapaginem. Langun na dusa na pagidtelenan, libri. Ka entu ba i pedtalun antu, dikena ka, di katahqiq lu ba su simba. Metu bun i kanjihad. Na tahqiqen sa ya mana pagidsan dun pipia. Kagina amengka paninindeg ka sa ya nin bu kangguna na di, kagina nia ba kapaninindeg, langun na galebek sa lekitanu na pegkuintan. Pegkuintan i nginin muntu nin. Upama ka pendawa ka, na amengka ya nengka kapendawa na ya pembalingan na makin kabununu su kuana antu, na makin telen ka pan. Katembu anan a hadis anan a tig nin: Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa illam yastati' fa bilisanihi, fa illam yastati' fa biqalbihi. Na inenggan ka nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukit a kapedtutundug sa ukit nin, sapal sa kita padsapal sa padun. Amengka di nengka kagaga sa bagel nengka na ukit ka sa kambitiala antu. Nia ba su sia sa kapendawa, na makagidsan bu sia sa kapenjihad ba. Amengka apia su kabukan nengka kanu ngali nengka, di nengka magaga. Kambulangan ka nu kuntra antu, na makin su mawag antu na panteliala, na tana ka. Pangilay ka sa ukit. Dili pan? Na ya nin mana amengka su tau pendawa ka makin den, ya nin mana pangagian nin a mapia, ka entu ba i tahqiqul ubudiyah. Metu bun su penjihad. Amengka ya nengka bu galebek i asal ka pakapanimbak ka sa pedu-pedu. Aden antu makapamuag sa batiukan. Ulian antu na ya nabuta i langun na kuana. Na ya, pangagi ka i kanggulan nengka. Ka di katahqiq lu su i'lau kalimatillah ka ya katahqiq lu. Upama na ya katahqiq lu na da, di ka, upama nengka edsambayang ka na pembatia ka sa matanug a benal. Na ngin antu, makakua ka sa pahala? Di ka makakua sa pahala antu sambayang antu kagina su manga tau kalia-lia. Sa kanu kapedsambayang nengka antu matanug a benal i kapembatia nengka, pameges a gedegan sa nia sa kuana. Na pakalia-lia na di makakua sa pahala antu. Na metu ba su kapenjihad, metu ba su kapendawa, metu ba i langun na galebek sa simba sa Allahu Ta'ala di pagpianan. Di ukit ni kua, aden antu ya nin kasabut lun na upama na tidtu na kainu na bulungus, kainu na pasabi endu san na kagina pakalia-lia ka di ka na di taliman nu Allahu Ta'ala. Aden manga ukit-ukit. Ikatelu, al-muhafadhatu ala salatil jamaah, na kaparihala sa kadsambayang sa jamaah. Pari nin a gamut nin, depensa sa setan. Ikapat, pamagayasen tanu, al-isti'azah, na kapag-auzu, a'udzu billahi minash shaitanir rajim. Sia sa kanu manga tampat nin, upama na matia ka sa Quran, manga lumudep ka sa manga hammam, aden pembatian san pan a manga dua pan. Allahumma inni a'udzu bika minal khubuthi wal khaba'ith, lumudep ka. Lumiu ka, ghufranak. Ya nin katimbelan na katatapan na kapag-isti'azah sa Allahu Ta'ala, kalindung sa Allahu Ta'ala. Ikalima na kabatia sa Quran. Sa langun. Apia andaw san sa manga sura anan, u di na su Quran den sa langkum. Na especially sa Suratul Baqarah. Ka nia ba Suratul Baqarah, sia kanu di tanu den labiten i lafadu hadis, na entain tig nin su walay tig nin na kabatian lun su Suratul Baqarah na di ludepan a setan. Di ludepan a setan. Entu ba i katimbelan a mana nu hadis antu. Na ikanem na kabatia kanu dua ayatan anan sa akhir Suratul Baqarah, iganat sa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, taman sa katapusan nin. Na namba na pakapamugaw nan sa saytan. Taman sa ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, entain, tig nin, man qara'a, entain, tig nin, i matya kanu nia ba dua, nia ba ayatan a dua ba nia, kafatahu fi yaumi. Na makaustu sa kanu entu ba gay nin sa mana makakadalindingan kanu langun a nu, sabap sa kinabatya nin lun. Ikapitu na qiraat Ayatul Kursi, kabatya sa Ayatul Kursi. Ikawalu na zikrullah, kapanadem sa Allahu Ta'ala. Ya ped a kapanadem sa Allahu Ta'ala, madakel, upama na la haula wala quwwata illa billah, subhanallah. Endu upama kabatya sa Quran, kagina nia ba katadem anan sa Allahu Ta'ala, zikir ba nia. Na umengka limuden i nia ba tasbih, istighfar, kabatya sa Quran, salakaw pan, na langun nin na binedtuan sa zikir. Na binedtuan den sa zikir. Na entu ba zikir bun su langun. I mana kapamatya sa Quran, kapanalawat, endu kapamedtasbi lun sa manga tasbih, taman kanu salakaw pan. Na langun nantu ba na umengka putusen na binedtuan den a zikir. Nantu ba ya nin mana zikrullah, kapanadem sa Allahu Ta'ala. Embidaya sa taw a dikena ya madakel a makaliu sa ngali nin i zikir ka manga katayan pasa. Katayan pasa. Aden maya ba a taw, makin pegkatuwa na makin sakabiyas kay i kapangaden nin, na katayan pasa. Aden pan antu na langun na kalimudan na ya nin bu bitiala na sia sa kantatawan, na connection sa babay. Nia ba na ya den na pamagumbesu sa maya ba. Endaw nengka, sia sa kapegkaniasa, na di man masut, mabadi makapagkaniasa. Ugaid a dala ubatan i langun, endu na piya endu makakuwana. Na ya bun ipanasu basa a maya, kuwana a maya patintang tig a Meranao. Na nia ba pidi ba nia na lema na sekitanu a Moro. Na dala ubatan ba nia ba. Kagina makalilu sa ginawa, ya bun amay kapegkatuwa ta. Tembuan entu mambu, ya katatapan, aden pan antu a embungaw, su entu ba sabap nin. Kagina entu ba na lema na akal nin, na umengka su taw na zikir i manga galebek nin, kapagitung sa problema nu madakel a taw, su kapianan nu is, kuwana na ya katatapan na apia pegkatuwa na maingkepinu su utek nin. Na umengka ya nakalemu nin i manga maya ba a manga bitiala, na umengka bungaw mantu na entu mambu i mauna nin, kuwana, mapagi-style. Na ikasiaw na azkarus sabah wal masa. Aden a nia manga zikir a pamatian sa uman mapita endu magulem. Nakasulat nia sa manga masgit a nia, na makasulat, endu sia sa manga kitab a nia. Panun a pembatian, upama mapita, asbahna wa asbahal mulku lillah, taman kanu katapusan. Sia sa ma, amsayna wa amsal mulku lillah. Taman kanu salakaw pan a manga kaped nin. Na ya den ika-10, sia tanu ba tamaten, na upama su taw na ya nin antu na menggrupu nin na su grupu a pakasugat. Pakasugat i grupu nin. Ya nin katimbang na tig nin a grupu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Grupu nu manga sahabat. Ya nin mana amay katimbang ta su grupu antu a pakasugat, ya nin mana ya nin tidtu-tidtu a manhaj. Na endaw i pakasugat sa kanu Quran endu su hadis, na entu ba i uba sekanin tumampung. Kagina apia nia ba kapenggrupu ba nia, kaingatan. Aden matun katu, dala pangilay nin, tig nin na nia ba i grupu ba nia. Di nin, aden pan antu sa grupu nin a mawatan a benal. Mawatan a benal ka yu sagad. Dala nin mun makapagilay, dala nin mun mamita. Na tig nin nia ba grupu na papedtindeg sa Islami. Inunta dala nin mun mailay i kapapedtindeg antu sa Islami, gubirnu Islam. Na di katawan u endaw entu papedtindeg. Kapapedtindeg sa gubirnu Islam, masia pan bitiala. Papedtindeg sa gubirnu na dala bun, na di nin mun katawan i kaped nin. Di nin katawan. Na endaw na kabetad, kagina gimbu. Na panun i kapatindeg sa gubirnu amay kamaitu ba? Kagina kamaitu na entu ba i pipianan, su kayampung sia kanu grupu. Na kagina kamaitu na masikan, mawma den i uras antu a nausal tanu. Ya mauli sia na pedsukul aku sa Allahu Ta'ala sa kanu nia a kinambitiala tanu menem, endu pagkapasad pan, na pedsukulan ku su manga ali ku sia sa Cairo a kigkuwan kanu nia programa, ya nin pagampaganay na su ali ku a si Shaikh Abdul Wahab Kawilan, taman kanu manga tagapeda nin pan a di ku den pamalabit i manga ngala nilan. Taupikan silan nu Allahu Ta'ala kanu nia a pagitung nilan, pangeni-ngenin tanu na makangguna, endu mapia, kaumanan tanu pan, matakep-takep tanu su kapagitung tanu sa kanu kapapegkabagel kanu da'wa tanu. Ka ya ustu na masela nia a limu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Na kagina kamaitu na sia ku den ba yaten, mangeni-ngeni tanu su Allahu Ta'ala sa taupikan tanu nin, endu sa maya a pedtabu-tabu a sama sa Ramadan a nia, makuwa tanu su langun a pahala, especially sa kanu pahala nu Lailatul Qadr. Sia bu taman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.